Lisag pila na in hula'. Way naman kamu nagbabati'. Tumagad san sin luwagan, tumagad san sin adjalan sin manga kawus-kawus yan. Dayn kawi pa san in style nila, nagjaga na dyan, nag-game-game, nag-ML-ML na dyan, way na dyan nagtug. Minsan in module nila yan, kaya pasaran da. Oh, inda feeling dayahan, inda feeling milyonaryo ini. Pamuto dyan, amun biya' manga awn maid nila mag-adjal sin pagkaun nila ran di'. Subay dyan magbati' bang amun di' na kayun sin hapdi' nila. Subay amun giyugutas na. Mayta' awn kan maid niyu ran di', manga feeling dayahan. Biya' ini style niyu, akal-akal niyu yan. Way sa jatuan niyu manga amu, magbati' na kamu early. Bang kamu makaanak mag-asawa, biya' ini style niyu manga anak niyu. Subay niyu pinturun marayaw. Bang biya' ini in akal niyu, way tudsungan niyu manga bata'. Iwut, iwut tuud. Pagbangun na kamu, biyaksa in baran niyu magbati' maynaat pa. Sultan ka kamu yan, manga datu' amu. Kami time-time namu' yadtu tuud, maynaat pa bati' na kami. Ay na way tuud sila nakaliyu sin limpa ta nakauna yadtu. Amun time-time namu' yadtu, magbati' kami maynaat, madtu na kami maglapa, maglutu' na kami mistang. Katan hinangun namu', magmumus kami sin lumbay. In kamu yan, biya' ini in akal niyu, na way sangsungan niyu. Lisag 4 pa nagpapasu' na kami sin tubig piyasu'. Paglisag 5 yadtu na kami ha uma naglalapa. Kamu yan ha? Kita' ra in, nagguguyud kamu sin butu' niyu. Marayaw sadja bang awn guyurun. Na bang way guyurun, binin na kamu sin asawa niyu. Unu bang kamu magbangun subay kamu di' na kayun sin hapdi' niyu? Uy, na patay lagi kay bullshit ini. Pamuto dyan manga hisiyu in anak dayahan. Minsan manga anak sultan nakauna yadtu, mag-adjal da, maghinang da, ayaw sin sila ini. Pag way ra isab sin. Na, biya' di' na baha' bang awn sin. Na, in akal-akal nila, bang biya' ini in akal-akal nila, di' ra sila huminang. So, isa dyan sa ini sisungitan. Diyaug nila pa, diyaug nila pa sin manga anak sultan. Minsan manga sultan yan, di' maghinang da. Ayaw sin sila ini kalisu' nila, iwut-iwut da kamu pagbangun, di' wa biyaksun in baran nila ini magbati' maynaat pa. Bang biya' kanila in kaibanan niya, in kamatauran niya, un, makaibug-ibug in manga anak kaibanan. Maynaat pa mag-adjal na, bat yan in manga ini way ama', di' na maghinang. Sila na mag-ayuput, ayaw sin sila ini, rayang suway ra man sungitan in manga. Na, mapiltud kamu ini dayahan. Bat di' na kamu manga lisuan. Iwut tuud kaniyu, sarang-sarang na in pagkita' bita yan, sarang na in pagkita' bita yan, ha? In kita' ini akal niyu, minsan mata niyu, lubung na, lubung na in mata niyu. Manga guyud butu'. Kain na pa in hula' yadtu. Taas na sin suga, way naman kamu nagbabati'. Pasarian na madtu sila rang, ayaw na kamu magbati', pasarian na mawn sila mawn. Bat in akal-akal nila yan, di' ra san kahinduan. Kunsum kunu' sa hinangun nila ra biyaan. Bang magkita' ra dum-dum, magkita' bita, way ra san sa karahan. Pag-ubus mag-cellphone-cellphone pa, bang hisiyu-siyu in katawagan. Biya' na in akal niyu yan. Bang kami yan makapataw ru kain. Malawa' na san kamu piyaig. Na, di' san sila tatasan sin tau, misan kampung nila, lisuan da kanila, na bidi na ba yan bang makapaghula'-hula'. Na makaluman-luman, bang kita didtu ha maas sin babai, maasawa ta, iwut, iwut, bang akal-akal niyu, dahun niyu madtu kanila, ayaw niyu tuud daha in akal niyu harap madtu kanila. Sumuhun sa yan, di' sa yan lugayan didtu kaniyu. Atasan sa kamu yan paigun, di' na dyan magbichara in tau, hingasun na sadja sin akal-akal niyu yan. Mag-unu na ba kami, bang way na maas niyu. Aruy, na papil dayahan, sultan datu' amu. In lala-lala sin manga patay lagi kini. Bangun na kamu, manga lisuan. Nagguguyud sadja kamu sin lungun-lungun niyu.